का रे ठेकेदार, ता धनक्या नी आया? 10:30 बजी गी ने, काम चालू करो अबे। अरे आई रा है, गाम गोई रे आई गया, फोन लगाड़्यो अबार मैं। का रा अतरो मोड़ो काम चलाड़ोगो तो थे कैस्तर काम करोगो, पूरू कैस्तर करोगो थे? अरे आप टेंशन मत लो यार, एक गाड़ी पंचर होई गी, अंती कहिए कि थोड़ा लेट होई गया ही। सब खेंच दांगा हमें, राते 6:30, 7 बजे उतार दांगा आराम ती। वाह, कई कई लाऊं, बोरिया कते लाणी, सीमेंट री ने, हरिया ने, रेत ने, जो मंगाणी हुए तो लिस्ट दई दीजो मने। हो, दे दूंगा ने लिस्ट मूं, फोन पे उतार दूंगा मूं, यो सही जगह है। आज तो वही जगह रेत पड़ी है ना, आज तो हरिया ने, ईंटा ने सब पड़ी है। आज तो वही जगह काम, काले हाले जरूरत पड़ेगा। रेत तो मंगा लो, एक काम करो, ट्राली वाला ने कई दो ने मंगा लो। अरे हूँ गाम में तरापा लेने आऊँ, वे आई गया है मजदूर माते, तो उणाने तरापा दे दूंगा ने, हूँ लेने आऊँ है ने, करा शुरू काम अब। हाँ जाओ यार, मोड़ू कर रहा है यार, जाओ। हाँ पेड़ी तो भराई गी, अबे कहिए का मड़ी लाइन आणी लखाड़ू ने कुटाड़ू, कई करूँ। आओ पामणा आओ, देखो आपणे गरीब री कुटिया भी देख लो। साली रियो काम है, भरेगी पेड़ी। ए, खुणा में कई दो दो टैंक बणाया है, खुणा में कई ये हो? अरे एक तो लेटरिन बाथरूम बणावांगा ने एक पाणी रो टैंक राखांगा आपणे। अरे आपणे कई उबा उबा, रुको, हम पलंग लाऊं, बई ने वात करा आपणे। अरे कई जरूरत, ईंटाड़ा बई जावा आपणे तो। अबे सही साट वेगा, वाता करवा मजो तो। हलावट करने करियो। गामरो जे नी? हाँ, गामरो जे वो कर्यो है। हाँ, परबारो तरापा, तारापीन सब वणीरा ले आवे ने धनक्या वणीरा जे, आपणे ठेका में दे रख्यो। कई काम कोनी, आपणे तो बस पाणी गिलास लेने बैठा रहो ने पाणी पाई दो वणा ने। मारे देणो पड़ेगा यार, कई वेगा तो वने दई दूं आया वो। हाँ, बांधे थाव जे। पर आया कोनी यार, मोड़ू घणो वई गयो नी, कई बात है? आई गया गाम में है, तरापा लेवन गया, आई गया, आई गया, कद्दी आई गया। का नाना, लेट घणो आयो नी, मोड़ू घणो कर दीदो नी। मोड़ू, यो टाइम है आपणो तो। ले, उबा उबा कई बाता कर रहा है यार, मंडो फटाफट, मोड़ू वई गयो यार काम में। मंडो फटाफट, माल घोरो फटाफट। एक जणो रेत लाखो ने, एक जणो सीमेंट लाखो ने, माल घोरो फटाफट। तो काकसा वाट में कई बेटा, रेत पे पलंग लाखी दो, थोड़ा घणा हरमा परमा वो कोनी। अरे हाँ नाना, अबे खेंचू देख पलंग, अलग वई जाऊं, अबार वई जाऊं। अरे माल बणाओ, मैं आई रो अबार। हाँ यार, फटाफट आ यार, तू जल्दी आ, माल घोरा। पलंग हरमो परमो लई लूं यार, नी तो एक माल घोरे का फोड़ा पड़ेगा ने। हाँ, थोड़ा थोड़ा हरकेला नी, आगे पासे हरकेला, अरे फोड़ा पड़ा बापड़ा रे। अबे तो वेगी नी थाके जगह बढ़िया, वही है। ए काकसा, बुरो नी माननो, यो कहिए के रेत पड़ी तो कहिए के हगरा हड़फड़ बजा, आपरे हगरा पलटी जाऊगा। ले, मूं बोरी लाऊं ने, थू पाणी री बाल्टी ला ने कुड़ा फटाफट, है नी? तैयारी कर दे फटाफट। काकसा, पाणी बाल्टी क्यां मेली? नाना, आई ज पड़ी नी, देख ले ने, यां पासे पड़ी है, लई ले, यां पड़ी है बाल्टी। बाल्टो बड़ो भी घणो, वजन घणो बाल्टा में। माथू तपेला हेरीको वयो, वजन घणो बाल्टा में, टांगा ये माथे सुनके वई मारी। नाना, ये तो कई बाल्टा कोनी, माके जमाना में बड़ा बड़ा बाल्टा था, तोकी तोकी ने लातो रे दो दो। आपरा जमाना में था, माके जमाना में ये माखन तो का अबे, देसी घी खाई राख्यो आपे तो। अरे तोकी ने का उबो, वहाँ कुड़ दे कोनी वहाँ जाई ने, यहाँ उबो उबो वाता कर रहो तो, वातो रो घणो शौकीन। अरे जाई रहो हूँ तो, मैं दो टप्पी बात तो कर लूँ। ले ला रे, पानी कुड़ दे, मैं पानी ले आयो, माथा तपेला री को आइयो, बोरी लावा तो टाइम लाग गया था ती। कई कह रहो रे? पानी कुड़ दे तो मैं बोरी लायो। तो पानी लायो अतरा बंदो है नी, बोरी फाड़ा फाड़ो करी ने लाखी गयो तो। अब रेत लाओ ने, रेत लाखो ने, पावड़ा ते काटो ने, ने माल बनाओ फटाफट। दो ही लो, एक एक तगारी ने लाओ माल फटाफट, सालो, मगर ना थोड़ी कह रहो। चलो बढ़ाओ, जुलूस बढ़ाओ। धनक्या काम तो बढ़िया करे यार, व्यवस्थित काम करे यार। काम कई करे, दन में चार टाइम तो सा पाऊं वणा ने, ना पाणी, ना बंडल, ने ये सब मूं दऊं वणा ने। अरे ठेकेदार कई दे, वो तो गयो, वो तो मोटरसाइकिल लई ने दूसरी जगह देखवा ने। हाँ, दई दो, अपना गरीब आदमी है, कई है, सा पाणी ने बंडल मांगे, कई है, तो काम भी व्यवस्थित करे आपणू। अंती तो आपणे देखा ही कोनी, वाह यार, थोड़ा बहुत खर्चो हो जा, आपणे कई, आपणो काम तो हो जा। सही बात है यार, सही बात है, बिल्कुल सही बात है। चलो, मूं भी जाऊं, रेत री ट्राली आई गई वेगा, तो वो करूं ने सीमेंट लाऊं जाई ने यार। सीमेंट रा उधार लाया के पया रोक्या? मैं तो सही कहूं तो आधा दीधा मैंने, आधा रोक्या, मैं तो गऊं सणा में दऊं, मारते अबार रही कत रही कोनी, ने आधा तो लई लीदा ने आधा रोक्या है। मने इस तरह से करना पड़ेगा यार, एकहटो अतरो तो देवा कोनी आपणा ती, फसल आवे तो दई दांगा। हाँ, सही है, वई जा, धीरे धीरे करजो थी, जागा ना, वई जागा ना।